Juthai hamba phrang, nisi do khnalaidu Radio Gupshup 94.3 FM, jo hai North East ka largest radio network and proud to be local. So, dinini Sunday Rewind ha, naorai dong, multi-talented, Bul Bodo. And duha dada khe Gupshup studio ha welcome khlailadu. And juthai dada. Juthai Danvi, juthai to all the listener of Radio Gupshup. Thank you, ang khe rajama bani. And first ha singlanang dada ki hamining dong naidu si. Ang hamining dong, nisibo khripbo hamining dong naidu. And duha ang intro rilanang ki buni music and film industry ha naji role dong thihi. So, director la khripbo mithidu. And apart from that, vocalist, producer bo, choreographer, editor, and cinematographer also. And buni jarni khud production house dong, that is a Bodoraj Dimasa Film Productions. And ebo jakha buni shortly hi bio. And kisa dong dada uli ning singphilanang buni bariha arho. Duhade uli ning bu direct khlaiyaba. And buni rajabthai bukhe ning khnarilanang. Khnaining donglai Radio Gupshup 94.3 FM. Ebo habsa ni majang thai. And duha dada khe singlanang ki bedehe bo directing khe jenjenba. Directing in music video started not very long ago. Ang ansa phang music interest dongba, ode videography and editing ni bo ang course lahaba. Ode recordings la sagang phang khlai khlai budu, khlaiba bo bangkha, chikabo video khe bo slam nainang si directing ni khusi start khlaiba. And duha singlanang ki dada ningla multi-talented bo. So acting habo uli ning interest dong na giri? Acting la ang la khlaiya, ang la directing sing khlaiba artist rao khe. Editing khlaidu, film editing khlaidu, video editing khlaidu, compose khlaidu, music sequence khlaidu, listening and la. That's why I call him multi-talented. And duha dada khe singladu ki bunte niklihi social media bili importance for video album promoting niklihi. Social networking site, Facebook ode Instagram gabang useful se din dakhna time hala, jing videos promote khlaidu, audition khlaidu, ode YouTube ni through jang jini videos, films, buthu khe circulate khlaidu. Sagang hala CD, cassette, bo buthu sing available jaba, publicity bangya, ode khrip bo tharmai blai tharya. But social media is playing a major role at present. Yes, that's true. Nowadays, digital platform is playing a great role in our day-to-day life. And duha dada khe singladu, apart from film and music industry khe garhi, nadi nadi habo interest dong thihi. Music ode film making khe gari ang sports habo sgang active dongba, NCC bo khlaiba, football bo mlaoba, kisa martial arts bo khlaikha. Oban se ang la thiba da dada khe la multi-talented thihi. And duha dada masi request, thaisi thaigin line rajab dada khnari khe la hamnangmu. Jadu. Line masle khnarianang. Hogonai hani majang dikhe, hogonai hani borai dikhe, hamjaomang ningkheni, khasaomang ningkheni, ningkheni. Hogonai hani majang dikhe, hogonai hani borai dikhe. Hogonai hani majang dikhe. So next question, duha dada khe singladu ki Dima Hasao ha music industry progressing jadaokha na jadaoya? Music in Dima Hasao is progressing. Din dakhna la singers bo bangkha, musicians, various artists, buthu khe khnabo maidu, jini talent dongyarao bo bangbi. Jing bunsine platform rima nangdu, ode phaiginyaba basain ha Madai khasaokhade ani production Bodoraj Films ni through jangbo music ode films buthu khe ang promote khlai phalangma baodu. And now again back to the questions. Dada ninte nikhlahi audio ya video slamba lengdao? Audio slamba tha video slamba ha kisa lengdao. Masi video haikhoba hala approximately 1 month laila nangdu ang slamba hala. Film slamba habo maithaisi laila nangdu, 1 year laila. Ang first time video slamyaba de baigo phiya hin tholanglaha. But ani second video album Borai Dikhe de release khlaikha ang. Buni yaona khere khere gibin video slam phalangkha, suru jalanglaha, gibin video buthu khe film, ani first film khela nisi khrip bo tharmaini du, Wrong Number. Om, om, Wrong Number. And kisa dong dada uli ning public response ni bariya bo khnalanang. Duha Wrong Number swa, so Wrong Number movie phang ning ang rajabthai khnari ladu and stay tuned to Radio Gupshup 94.3 FM. Dalai jaraba buhor ha. And kisa kaha bo grao thaoba, to bukini uli ning start khlaiphinang about the public opinion. Public ni response la hamladu, sgang phang bo, but din dakhna social media dongbani kharon jang nai aro bede jajaodu bukhela jing khrip bo nuladu, video masi upload khlaiba haning comment buthu khe bo nudu. And duha uli ning last question singladu ki, what do you think about music? Music is very close to me. Music ni line ha dongbani kharon jang ning ang khe subung buthu dini mithibase. Ang asa jaladu, nisine hamba hamba music, videos, film, beren khe slam dada phunumane, khnari phunumane, ar nisini juruma, khasoma sing nangba ne, ar nisi ribo ridu, ulele ning daning sosibo nisi rining khaso phalangma, juru phalangma je ang bo asa jaladu. Ani gede phang, ode Radio Gupshup ni gede phang de full support. And thank you so much, dada, antini somai ri dada ni antini interview riba ni. Jini Radio Gupshup 94.3 FM ni phrang hamjaoma khasaoma riladu. Thank you so much, Danvi. Khrip bo hamsisi donglai, ode keep listening to Radio Gupshup 94.3 FM. We are proud to be local. Juthai.